Păng dŏp tay păng si dô gay ma kueh chăp păng ban ih ai nê. Dŏng păng si dŏng. Dah tăng vô, tăng vô, tăng vô. Ta chịu có mây ai là mây bơ chưng tạng. Napa yu ta khâu kơ đinh, napa napa trật trật.